އާއިރު، 2018 ވަނަ އަހަރުގެ މޭ މަހުގެ 27 ވަނަ ދުވަސް ނޫނަތޮޅު ހޮޅުދުވާ ބައްދަލުކުރީ ހިތާމަޔާ ކަރުނައިން ތެއްމާލަމުން. ބަށި އަދި ނެޓްބޯޅަ އަދި މިނޫންވެސް ކުޅިވަރުތަކަށް މޮޅު 27 އަހަރުގެ ހުސްނާ މުހައްމަދު އެރޭ ސައިކަލް ބުރެއް ޖަހާލަން ނުކުތީ، އޭނާގެ އެކުވެރި 26 އަހަރުގެ އަޙްމަދު އަދީލާ އެކު. އެހެން ނަމަވެސް، އެނބުރި ގެޔަށް އަންނާނެ ފުރުސަތެއް ނުލިބި އެ ދެ ޒުވާނުން ވަނީ މަރާ ބައްދަލުކޮށްފަ. ރާއްޖޭގެ ފުޓްބޯޅަ ދަނޑުތަކުގެ ތެރެއަށް ބަލާލާއިރު، ބާ އޭދަފުށީ އަޙްމަދު ޝާހީން އޭނާގެ އުމުރުން 31 އަހަރުގަ ވަނީ ހަށިގަނޑާ ފުރާނަ ވަކިވެފަ. ދަނޑުމައްޗަށް މަރުވެގެން ވެއްޓިފަ. މީގެ އިތުރުން 2014 ވަނަ އަހަރު ފޯމުލަކަށް އުފަން ޢަބްދުﷲ ނަޒްމީ މަރުވެގެން ދިޔައީވެސް ހިތާމައިގެ މައްޗަށް ހިތާމަ ގެނުވަމުން. ދުޅަހެޔޮ މި ޒުވާނާ ފުޓްބޯޅަ ދަނޑުގެ މައްޗަށް މަރުވެގެން ވެއްޓުނުއިރު، މަރުގެ 12 ގަޑިއިރު ކުރިން މަރުގެ އިންޒާރެއްދީ ފޭސްބުކްގަ ލިޔެފައިވޭ. އޭ އިންސާނާއޭ! ތިބާ ހީކުރަނީ އަބަދުގެ އަބަދަށް މި ވަގުތީ ދުނިޔޭގަ ތިބާޔަށް ހުރެވޭނެ ކަމަށް ހެއްޔޭ؟ ހަމަ ހިލާ އެހެނަކުން ނުވާނެ. ތިބާ މަރުވާނެ ދުވަސް ﷲގެ ޙަޟްރަތުގަ ވަނީ ލިޔެވިފައޭ. މިއަދު ތިބާޔަށް މޭފުއްޕާފަ މި ދުނިޔެމަތީގަ އުޅެވިދާނެ. ނަމަވެސް، މާދަމާ ﷲގެ ދަރުބާރަށް ޙާޟިރު ކުރެވޭއިރު، ތިބާޔަކީ ނިކަމެތި މީހެކޭ. ވީއިރު ފޭސްބުކާ، ޓްވިޓާ އަދި އިންސްޓާގްރާމް ފަދަ ވަސީލަތްތަކުގަ ލަވަޔާ މިއުޒިކާ، ބޭކާރު ސެލްފީތަކާ، ތިމާމެންގެ އައުރަ ނިވާނުކޮށް ނަގާފަވާ ފޮޓޯތައް ލާ، މަރާމެދު ޣާފިލުވެފަވާ ތިޔަ މަސްތުން ތިބާ ހޭލަން ނުވޭތޯ؟ އާދެ، ދެކެވެމުން މިދަނީ މަރުގެ ވާހަކަ. އަންނާނެ ވަގުތެއް ބައްދަލުކުރާނެ މީހެއް ނޭނގޭ ސިއްރު މެހެމާނާގެ ވާހަކަ. ދެން މި ބަލާލަނީ ކޮންމެ ދުވަހަކުމެ އެ ކަނޑުތަކެއްގެ ރާޅުތަކުގެ ތެރޭގަ ދަތުރުކުރަން ޖެހިފަވާ ދިވެހީންނާ ކަނޑުމަތީގަ ދިމާވެފަވާ ބައެއް މަރުގެ ހާދިސާތަކަށް. އެގޮތުން ނޫން ލަންދޫ ދޯނި މުރިންގު ދޭ އާދައިގެމަތިން މަހަށްފުރީ ފަޅުވެރިއެއްގެ މަރު ކަނޑުމަތީގަ ބައްދަލުވާނެކަން އެނގިގެނެއް ނޫން. ނަމަވެސް، 45 އަހަރުގެ އާދަމް އިސްމާޢީލް މަސްބާނަން ހުއްޓާ ހޮޑުލެވި މަރުވެގެން ވެއްޓުނު. އޭގެ ހަފްތާއެއް ފަހުން ހަމަ އެ ދޯނި އަޙްމަދު ފައިސަލް އެއްއޮކަން ހުއްޓާ މަރުވީވެސް ހަމަ އެ އުމުރުގަ. މަރު އަންނާނެ ގޮތެއް ވަގުތެއް އެނގެނީ އަޅުގަނޑުމެން ތެރެއިން ކާކަށްބާ؟ މިނޫނަސް 1437 ވަނަ އަހަރުގެ ފިތުރު ޢީދު ދުވަސް އަލިފް އަލިފް އުކުޅަހާ ބައްދަލުކުރީ ހިތާމަޔާ މޮޅިވެރިކަން ކުރިމަތި ކުރުވަމުން. ޢީދު ނަމާދަށްފަހު އެރަށު އަލީ ފިޒާލް މަސްބާނަން މޫދަށް ދިޔައީ އެ ދުވަހުގެ މެންދުރު ނަމާދަށް ނާދެވޭނެކަން އެނގިގެނެއް ނޫން. ނަމަވެސް، އެގޮތުގަ އޭނާގެ ފުރާނަ ﷲއާ ބައްދަލުކޮށްފަވާއިރު، އައްޑުއަތޮޅު ހިތަދުވަށް 2018 ވަނަ އަހަރުގެ އޭޕްރީލް މަހުގެ 21 ވަނަ ދުވަސް ބައްދަލުކުރީވެސް ނުހަނު ބޮޑު ވޭނަކާ ކެކުޅުމެއް ގެނުވަމުން. ހިތަދޫ ފުއްޓަރު ފަރާތު މޫދަށް އެރިލުމަށް ދިޔަ އެރަށު 17 އަހަރުގެ އަލީ ފަހުމިއްޔާ، 14 އަހަރުގެ މަޔާމީން އަލީ ވަނީ ގެއްލި ހޯދާ ނުފެނިފަ. ކަނޑުގަ މިފަދަ އެތައް ހާދިސާއެއް ހިނގާފަވާއިރު، ވައިގެ މަގަކީވެސް ދުނިޔޭގެ ތާރީހުގަ ނުރައްކާތެރި ގިނަ ހާދިސާތަކެއް ހިނގާފަވާ މަގެއް. އެގޮތުން ބަންގާޅު ޖަލާލްއާބާދުގެ މެޑިކަލް ކޮލެޖުގަ ހަދަމުންދިޔަ ޑޮކްޓަރީ ކޯސް ފުރިހަމަކޮށް، އަމިއްލަ ޤައުމަށް ދަތުރުކުރި ފިރިހެން ތިން ޑޮކްޓަރުންނާ 10 އަންހެން ޑޮކްޓަރުން އެ ބޯޓު ވެއްޓުމުގެ ހާދިސާގަ ވަނީ މަރުވެފަ. އެހެން ނަމަވެސް، އެ ބޯޓުން ދަތުރުކުރި ދިވެހި ޑޮކްޓަރ ރިޒާނާ ޢަބްދުﷲ ވަނީ ސަލާމަތްވެފަ. ދެން މި ބަލާލަނީ ދިވެހި ތާރީހުގަ ކަޅުއަކުރުން ލިޔެފަވާ ހިތާމަވެރި މަރުގެ ހާދިސާއަކަށް. 2011 ވަނަ އަހަރުގެ ސެޕްޓެމްބަރ މަހުގެ 9 ވަނަ ދުވަހު ކާފް ހުރަޔަށް ދަތުރުގޮސް އުޅެނިކޮށް، ހިރިޔާ ސްކޫލްގެ ހަތަރު ދަރިވަރުންނާ ޕްރިންސިޕަލް ވަނީ ގެނބިގެން މަރުވެފަ. ޒުވާން ހަތަރު އަންހެން ކުދިންގެ ރުއިމާ އާދޭހަށްފަހު، ސަލާމަތްވާނެ ގޮތެއް ނެތި މަރުވެގެން ދިޔައިރު، ވާވު ފެލިދޫ މޫނިމާގެ އަލީ ނާޒިމް އެދުވަހު މަރުވީ އެކުދިން ސަލާމަތްކުރަން އުޅެނިކޮށް. އަލީ ނާޒިމް މިފަދަ ގޮތަކަށް މަރުވެ ގޮސްފަވާއިރު، އޭނާގެ އެއްބަނޑު އުފާ ދޮށީ ބޭބެ އަޙްމަދު ޤާސިމް ވެސް މަރުވެފަވަނީ ނިދަން އޮއްވާ ކުއްލި ގޮތަކަށް. އަދި ނާޒިމްގެ ބޭބެ އިބްރާހިމް ޤާސިމް ވެސް މަރުވެގެން ގޮސްފަވަނީ މަސައްކަތުގަ އުޅެނިކޮށް ހަމަ ކުއްލި ގޮތަކަށް. އަދި އެގޭ ފާއިޒާ ޤާސިމް ވިހުމުގެ ތެރޭގަ މަރުވެފަވަނީ އޭނާގެ ކުޑަކުޑަ ދަރިފުޅާވެސް އެކުގަ. އާދެ، މީ އިލާހީ ސުންނަތެއް. ބުއްދިވެރިޔަކީ އެ މަރަށް ތައްޔާރުވާ މީހާ. އަންހެނެއް ފިރިހެނެއް ބޮޑު މީހެއް ކުޑަކުއްޖެއް މި މަރުން ސަލާމަތްވުމެއް ނުވޭ. އެގޮތުން 2015 ވަނަ އަހަރުގެ ޖެނުއަރީ މަހުގެ 28 ވަނަ ދުވަހު އަނިޔާވެރި މަންމައެއްގެ އަނިޔާތަކަށް ތަޙައްމަލް ނުކުރެވި، ވާވަތޮޅު ރަކީދުވަށް އުފަން މުޙައްމަދު އިބްތިހާލް އުމުރުން އެންމެ 3 އަހަރުގަ މި އަނިޔާޔާ ނާއިންސާފާ ކެކުޅުމުގެ ދުނިޔެއަށް އަލްވަދާޢު ކިޔާފަވޭ. އެ ތުއްތު ދަރިފުޅު ވަކިވެގެން ދިޔައީ މުޅި ދިވެހި ޤައުމު ރޮއްވާލާފަ. ހަމަ މިއާއެކު 2018 ވަނަ އަހަރުގެ ޖެނުއަރީ މަހުގެ 4 ވަނަ ދުވަސް ދުނިޔެއާ ބައްދަލުކުރީ، މަންމައިންނާ ބައްޕައިންގެ ހިތްތަކަށް ބިރުވެރިކަން ގެނުވާ، ރަޙްމާ ކުލުނުގެ ހިތްތަކަށް މޮޅިވެރިކަން ގެނުވަމުން. ޚަބަރު ސުރުޚީތަކާ ސޯޝަލް މީޑިއާ ފުރި ބަންޑުން ވެގެން ދިޔައީ، ޕާކިސްތާންގެ ކާސޫރު ސިޓީގާ ރަހުމުކުޑަ ގޮތަކަށް މަރާލާ، ކުނިގޮނޑަކަށް އެއްލާލާފަވާ ޒައިނަބް އަންސޯރީގެ މަރާ އެކު. މަގުމަތިން ވަގަށް ނަގާ ކިޑްނެޕްކޮށް، ޝަހުވަތާ ވަޙްޝީކަމުން ފުރިގެންވާ ނަފްސެއްގެ ޖިންސީ ޝިކާރައަކަށްވި އެ ތުއްތު ކުއްޖާ ވަނީ ރަޙްމާންވަންތަ ﷲގެ ޙަޟްރަތަށް ދަތުރުކޮށްފަ. މިފަދަ ގޮތަކަށް ދުނިޔޭގެ އެތައް މިތަނުގާ ތުއްތު ކުދިންތައް މިއަދު އެދަނީ މަރުވަމުން. ކާފަރުންގެ އަނިޔާވެރިކަމުގާ ސީރިޔާ، ފަލަސްޠީން އަދި މިނޫންވެސް ދުނިޔޭގެ އިސްލާމީ އެތައް ބިންތަކެއްގަ ޑަޒަން ޑަޒަނަށް މިއަދު އެދަނީ ލައްކައިން ގުނާލޭ ވަރަށް މުސްލިމުން މަރަމުން. އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެއްވެސް ފިލާވަޅެއް މިކަންކަމުން ލިބުނުބާ؟ އާދެ، ކޮންމެ ގޮތަކަށްވެސް މީހާ ބައްދަލުކުރަނީ އެއްކަމަކާ. އާދެ، މަރު. ދެން މި ރިޕޯޓްގާ މި ބަލާލަނީ ފިޒިކްސްއާ ހިސާބު އިލްމުގާ މުޅި ދުނިޔޭގާވެސް މަޝްހޫރު ސްޓީވަން ހޯކިންސްގެ މަރަށް. ބަލި އެނދުގާ އެތައް އަހަރެއް ވީއިރު، އޭނާގެ ތޫނުފިލިކަމާ، މޮޅުކަމަށް އެތައް ބަޔަކު ތަޢުރީފް ކޮށްފަވޭ. ކާއިނާތުގާ އުޅޭ ޒައްރާތަކާ، ކާއިނާތުގާވާ އުނދަގޫ ތަފާތު އިލްމުތައް އޭނާ ހޯދާ، އެ އުސްމިނަށް އޭނާ ވާސިލް ވެފަވާއިރު ހިތާމަޔަކީ، އެ ކާއިނާތުގެ ރައްބު ދެނެގަތުމުގެ ހިދާޔަތަށް އޭނާ ވާސިލް ވެފަ ނުވާކަން. ކުފުރުގެ މަތީގާ މަރުވެދިޔައިރު، މި ބޮޑު ހަޤީޤަތާމެދު ވިސްނާލުން ކީއްތޯ؟ ކޮންމެ ދީނަކަށް ނިސްބަތްވިޔަސް، ކޮންމެ އަޤީދާއެއް މި ވަގުތީ ދުނިޔެމަތީގާ އޭނާ ގެންގުޅުން ކަމުގާ ވިޔަސްވެސް، މަރު އެމީހަކާ ބައްދަލު ކުރާނެ. ﷲ ތަޢާލާގެ މި ޤަދަރު ކުރެއްވުމުން ހަމަ ހިލާ އެކަކަށްވެސް ސަލާމަތެއް ނުވެވޭނެ. ހަމަ މިނޭވާގާ މުޅި ދުނިޔޭގެ ލޯބި ލިބިގެން ހެޔޮގޮތުގާ މަރުވެދިޔަ ޢަލީ ބަނަތުގެ ވާހަކަ ދައްކަން ޖެހޭ. އޮސްޓްރޭލިޔާއަށް އުފަން މި ޒުވާނާޔަކީ ފަހުގެ ތަފާތު ސްޓައިލްތަކަށް ލޯބިކޮށް މުއްސަނދި ދިރިއުޅުމެއް ދިރިއުޅެމުންދިޔަ މަހުޖަނެއް. ދުނިޔޭގެ އުފާތަކުގާ އުދުހެމުންދިޔަ މި ޒުވާނާގެ ޙަޔާތަށް ލެއްވި ރަޙްމަތުގެ ވިލާގަނޑަކީ ކެންސަރު ބަލިކަމަށް ޢަލީ ބަނަތް ޤަބޫލުކުރި. ޑޮކްޓަރުން ދިރިހުންނާނެ ކަމަށް ލަފާކޮށް 7 މަހުގެ މުއްދަތެއް ދިން. އެ ދިނުމަކީ ޢަލީ ބަނަތުގެ މުޅި ދިރިއުޅުން ބަދަލުވެގެން ދިޔަ ކަމެއް. ކަށްވަޅާ އާޚިރަތަކީ ޖޯކެއް ނޫން ކަމަށާ، އެ މަރަށް ތައްޔާރު ވާންވީ ހެޔޮގޮތުގާކަން ޢަލީ ކިޔާދެއްވި. މިލްކިއްޔާތުގާ ހުރި އަގުބޮޑު ކާރުތަކާ، ގަޑިތަކާ އަންނައުނަށް ދާންދެން މުސްލިމު ފަޤީރުންނަށް ޞަދަގާތް ކުރެއްވި. މިސްކިތްތަކާ ސްކޫލްތައް ބިނާކުރެވުމަށް ޖީބު ހުޅުވާލެއްވި. 2018 ވަނަ އަހަރުގެ މޭ މަހުގެ 29 ވަނަ ދުވަހު ޢަލީ ބަނަތް މަރުވެގެން ދިޔައިރު، އެކަމުގެ ހިތާމައިގާ ބައިވެރިވީ ހަމައެކަނި މުސްލިމުންނެއް ނޫން. އަދި ކިއެއްތަ، ކާފަރުންގެ ހިތްތައްވެސް އެ މަރާމެދު ހިތާމައިން ފުރިގެން ދިޔަ. އާދެ، މީ މަރު. ތިބާ ނަމާދު ކުރިޔަސް ނުވަތަ ނުކުރިޔަސް، ތިބާ ހެޔޮ ޢަމަލު ކުރިޔަސް ނުވަތަ ނުކުރިޔަސް، މި މަރާ ބައްދަލު ކުރަން ޖެހޭނެ. ތިބާގެ ވަށާގެން ތިޔަވާ ތިބާގެ ޢާއިލާގެ މީހުންނާ އެކުވެރިން ތިބާ މަރުވުމުން ކަށްވަޅުގެ އެކަނިވެރިކަމަށް ތިބާ ދޫކޮށްލާނެ. އެ ކަށްވަޅުގެ ހަރުކަށި މަލާއިކަތުންގެ ސުވާލުތަކާ އެކަނިމާ އެކަނި ކުރިމަތިލާން ޖެހޭނެ. އެ ބިމުގެ ކާނާޔަކަށް ތިބާގެ ތިޔަ ހަށިގަނޑު ހެދޭނެ. ދުނިޔޭގެ ތަފާސް ހިސާބުތަކުން ދައްކާ ގޮތުގަ ކޮންމެ އަހަރަކު ދުނިޔެއިން 55.3 މިލިއަން މީހުން މަރުވޭ. އެއީ ކޮންމެ ދުވަހަކަށް ބަލާނަމަ 151,600 މީހުން. ގަޑިއިރަކަށް ބަލާނަމަ 6316 މީހުން. މިނެޓަކަށް ބަލާނަމަ ކޮންމެ މިނެޓަކަށް 105 މީހުން. ސިކުންތަކަށް ބަލާނަމަ ގާތްގަނޑަކަށް ކޮންމެ ސިކުންތަކު ދެ މީހުން. މި ރިޕޯޓްގާ ތިބާ ތިޔަ އަޑުއެހީ ތަފާތު އެކި މީހުން މަރުވެގެންދިޔަ ތަފާތު ގޮތްގޮތުގެ ވާހަކަ. ވީއިރު ތިބާގެ ފުރާނަ ނޭވާ ހޮޅިއަށް އެޅި، ތިބާގެ މަރު ތިބާޔާ ބައްދަލު ކުރާނެ ވަގުތަކަށް ތިބާ ތައްޔާރުތޯ؟ كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. މާނައީ، ކޮންމެ ނަފްސަކީވެސް މަރުގެ ރަހަ ލިބިގަންނާނެ އެއްޗެކޭ. އަދި ތިޔަބައިމީހުން ކުޅަ ޢަމަލުތަކަށް ތިޔަބައިމީހުންނަށް ފުރިހަމަޔަށް ޖަޒާ ދެއްވާނެކަން ކަށަވަރީ ޤިޔާމަތް ދުވަހުންނޭ. ފަހެ ނަރަކައިން އެއްކިބާ ކުރައްވާ، ސުވަރުގެއަށް ވެއްދެވި މީހާ ދަންނާށޭ. ފަހެ އެމީހަކު ނަސީބު ލިބިގެންފިކަން ކަށަވަރޭ. ކެހިވެރިކަމުގެ ވަގުތީ އުފަލެއްދޭ އެއްޗެއްކަމުގާ މެނުވީ ދުނިޔޭގެ ދިރިއުޅުން ނުވޭ.